Зэ, үхибүүд, бидэ мүнөө «Сэсэн бэрхэ» гэжэ наада эхилхэмнай. Харана, табло дээрэ дүрбэн сэдэб байна. Аха. Дүрбэн сэдэб: түрүүшын сэдэб — уран зохёолшын намтар, хоёрдохи сэдэб — уран зохёолой юртэмсэ, гурбадахи сэдэб — энэ хэн бэ, дүрбэдэхи сэдэб — сэсэн бэрхэ. Тиихэдээ манай нааданда мүнөө жэребэй ёһоор «Наян Наваа» команда түрүүшынгээ наада эхилхэнь. Зэ, үхибүүд, бэдэрнэбди, аляахан сэдэб шэлэнэбта и ямар асуудал? Гурбан сэдэб 20 гэнэ. Зэ, зэ. Зуудай хүгшэнэй 6-тайхан аша хүбүүн ойн талмайда хонидоо харюулжа ябаад, үдэшэ ерэхэдээ боро баабгай, хара баабгай, эреэн гүрөөһэ хүтэлөөд ерээ гэхэ. Хүбүүнэй нэрэ хэн бэ, ямар зохёол бэ? Энээхэн ямар сэдэб байгааб гэхэдээ, «Энэ хэн бэ» гэжэ сэдэб «Наян Наваа» бүлгэм шэлэбэ. Тиихэдээ энэ асуудалда харюусанабди. Зэ, хүбүүнэй нэрэ хэн бэ, ямар зохёол бэ? «Эреэн гүрөөһэ эмээллэгшэ». «Эреэн гүрөөһэ эмээллэгшэ». Зэ, харюу харанабди. Зүб даа, «Эреэн гүрөөһэ эмээллэгшэ». Зэ. Так. Зүб харюусаа хадаа, удаадахи темэ шэлэгты даа, «Наян Наваа». Нэгэн сэдэб 20. Нэгэн сэдэб 20. Бавасан Абидуевай түрэһэн нютаг нэрлэгты. Зэ, гараа үргэбэ. 1909. Харюу харанабди. А, түрэһэн нютаг гэнэ. Аха, мүнөө «Наран». Гурбадахи сэдэб. Хэд? 10. Зэ, гурбадахи сэдэб 10. Энэ гурбадахи сэдэбтнай — энэ хэн бэ? Орой дээрэм хэбэртэй, онсо яһан түхэлтэй, шон шэнги шодойлдодог, шоро шэнги ёдойлдодог хоёр ехэ багажам гээшэ, хоротой хурса жадам гээшэ. Хэн бэ? Гараа үргэнэ. Зэ, «Наян Наваа». Өөрөө хэн бэ? Тэхэ бабана. Аха. Зэ, харюу. Тэхэ бабана. Зэ. Так. Хэн? «Наян Наваа» шэлэнэ. Аха. Сразу гараа үргэгты. «Наян Наваа» шэлэнэ. Нэгэн сэдэб 30. 30. Зэ. Асуудал. 1931-дэ авторай түрүүшын ном Ц. Доной урид бэшэлгэтэйгээр хэблэгдэн гараа бэлэй. Номой нэрэ. Ямар ном гараһан байгааб? Так, Эрдэни. «Сияние солнца». Ородоор, буряадаар? «Сияние солнца» гэнэ. Зай, буряадаар? Наранай. Наранай юун бэ? Ну, зүб лэ даа, таагты. Зай, харюуень харанабди. «Наранай гэрэл». Аха. Зай. Мүнөө өөһэдөө яагты, олог шэлэгты. Аха. Хэдыдэхи темэ? Гурбан сэдэб 30. 30. Энэ хэн бэ? Аха, энэ хэн бэ? Асуудал. Далайе балгажархиха хаба шадалтай, хадануудые һууряарнь һэлгэн табижархиха шадалтай хэд тухай хэлэгдэнэб, ямар зохёол бэ? Так, гараа үргэнэбди, «Наран», гараа үргэгты. Зай, хэн мэдэнэб? «Гэсэр». Ямар зохёол сооһоо, хэн тухай хэлэгдэнэб? Далайе балгажархиха хаба шадалтай. Иимэ хүсэ шадалтай гэнэ. Хадануудые үргөөд, ондоо тээнь табидаг гэнэ. Зай, гараа үргэнэбди. А, үргөө. Зай, харюусана. Үгы, зохёолынь, аха, зохёолынь ямар зохёол бэ, хэн тухай хэлэгдэнэб, дүүрэн харюу үгэнэбди, аха. Дүүрэн харюу үгэнэбди. Так, зай, Арюун. «Шаанай Шаалай», «Шаалай Шаанай». Зохёолынь гү? Аха, и хэн тухай хэлэгдэнэб? Шаанай. Шаанай бэшэ. Хэниинь хүсэтэй байгааб? Шаалай. Эндэ харагты, хэд тухай хэлэгдэнэб гэнэ. Хэд тухай хэлэгдэнэб? Аха. Зэ, харюуень харанабди. Зохёол соо, «Шаалай Шаанай» гэжэ зохёол сооһоо хоёр баатарнууд тухай хэлэгдэнэ. Хоёр баатарнууд. Шаалай Шаанай хоёр бэшэ. Аха. Зэ, «Наян Наваа» шэлэнэ. Дүрбэн сэдэб 40 гэнэ. Сэсэн бэрхэ. А, гурбадахи сэдэб. Зэ, дүрбэдэхи ябашабал даа. Дүрбэдэхи сэдэб, дүрбэ гээбши гү, аха? 40 гээ. Зэ, долоо дахин хэмжээд, нэгэ дахин тайра. Семь раз отмерь, один раз отрежь. Даабари. Арадай аман зохёолой ямар һалбари болоноб? Ямар арадай аман зохёол бэ? Тэрэ хүбүүн гараа үргэбэ. Зэ, юун бэ? Аха, пословица, буряадаар юун бэ? Оньһон. Оньһон. Оньһон үгэ. Зэ. Оньһон үгэ. Зүб лэ даа. Зэ. Таанад шэлэнэт. «Наран» бүлгэм шэлэнэ. Зэ, ямар сэдэбынь, ямар оноо абахабта? Хоёрдохи сэдэб. 10 гэнэ. Аха. Шангаар хэлэгты даа, айнгүйгөөр. «Тэхэ бабанын түүхэ» ямар жанрын зохёол бэ? Гараа үргэгты. Зэ, энэ «Наран». Онтохон. Онтохон. Харюу харанабди. Онтохон, зүб. Зэ, «Наран», танай шэлэхэ ээлжээн. Хэлэгты даа, шэлэгты. 30. Зэ, дүрбэдэхи сэдэб 30. Харанабди даабари. Ямар зохёолһоо абтаһан хэһэг бэ? Хэн гээшэбши гэхэдэ, хэсүү шангаар һэртыгээд, шэрүүн янзаар хархайгаад, бардамханаар дэбхэржэ, бабанахадажа хэлэхэдээ. Ямар зохёолһоо абтаһан хэһэг бэ? Откуда этот отрывок? «Гэсэр»? Тэхэ бабанын. Тэхэ? Тэхэ бабанын юун бэ? Түүхэ. Харюу харанабди. Бабана хадаа харагдана. Тэхэ «Тэхэ бабанын түүхэ». Зүб. Зэ, хэн? Гурбан сэдэб 40. Гурбадахи сэдэб 40. Шамбай ехэ бэетэй, шадал ехэ хүсэтэй, шалбагар зузаан уралтай, шал тэнэг юм һэн ха. Хэн тухай хэлэгдэнэб, ямар зохёол бэ? Хэн түрүүн үргөөб? Зэ. Шаалай. Ямар зохёолһоо бэ? Шал тэнэг гэнэ. «Шаалай, Шаанай» гэжэ зохёол? Шаалай. Шаалай һэн гү, тэнэгынь? Шаалай, Шаанайнь сэсэниинь. Сэсэниинь. Зэ, харюуень харанабди. Шаалай, зүб. Зэ, өөһэдөө шэлэнэт, Наян-Наваа. Зүб харюу үгөө хадаа шэлэнэбди. Гэсэр? Дүрбэдэхи сэдэб 10. Зэ, асуудалынь харанабди. Ямар зохёолые онтохон гэдэг бэ? Зүб харюу ологты. Өөһэдөө шэлэхэбди. Зэ, уншаад үгэһүү. Удхаараа һургаал зааһан, түхэлөөрөө шүлэглэмэл, хэмжээгээрээ багахан, дүүрэн удхатай аман зохёол. Хоёрдохи, удхаараа хүнэй гү, али амитанай ажабайдалда болоһон нэгэ ушар тухай найруулагдаһан, түхэлөөрөө хөөрэһэн, дунда хэмжээнэй аман зохёол. Гурбадахи харюу, шогтой зугаатайгаар сэбэр хэлэлгэдэ һургахын түлөө зохёогдоһон, хэмжээгээрээ багахан шүлэглэмэл зохёол. Зэ, харюунуудтнай, хоёр бүлгэмүүд. Аха, харюунууд бии гү? Зэ, Гэсэр үргэбэ. Ой, хэн, Эрдэни? Б. Б, зэ, юун гэнэб энэ, Б гэхэдээрээ? Удхаараа хүнэй гү, али амитанай ажабайдалда болоһон нэгэ ушар тухай найруулагдаһан, түхэлөөрөө хөөрэһэн, дунда хэмжээнэй аман зохёол. Зэ, харюу харанабди. Зүб. Зэ. Так. Зэ, Наян-Наваа шэлэнэ. Сэдэб шэлэнэ. Нэгэн сэдэб 10. Зэ, нэгэ сэдэб 10. Бавасан Абидуев хэды ондо түрөөб? Зэ, хэн түрүүлээб? Зэ, харюутнай? 1909. Харюу харанабди. Зүб. Зэ. Шэлэгты. Аха, шэлэгты даа. Асуудал. Дүрбэн сэдэб 20. Зай, дүрбэн сэдэб 20. Энэ хэн бэ? Ой, бэшэ, энэмнай «Сэсэн бэрхэ». Мандагар томо бэетэй, маяа жалжагы хүлтэй, бамбагар нэхы дэгэлтэй, бардам зантай арьяатан. Арадай аман зохёолой ямар һалбари болоноб? Буряадаар, аха, микрофон баряад хэлэ даа. Таа, ба... Таабари. Таабари. Зай. А, юуень харая, харюуень. Таабари. Зүб. Зай. Зүб харюу үгөө, шэлэнэ. Зай. Сэдэб шэлэнэбди. Хэдыдэхи асуудал? Шэлэ. Хоёр сэдэб 20. Аха, хоёрдохи сэдэб 20. «Тэхэ бабанын түүхэ» гэжэ онтохон соо ямар геройнууд хабааданаб? Хэн үргөөб? А, зай, хэлэ даа бодоод. Ямар геройнууд хабааданаб? Шандаган, шоно, бабана, тэхэ бабана. Тэхэ бабана. Зай, харюу харанабди. Нүгөө гэнэ бибди. Эшэгэн ба ойн амитад. Зай, шэлэнэбди өөһэдөө, Наян-Наваа. Удаадахи. Гурбан сэдэб 50. Гурбадахи сэдэб 50. Аха. Дүүрэн сэсэн ухаатай, тусгаар олон аргатай, тунгалаг хурдан бэлигтэй, тоһон түргэн хэлэтэй, торгон нимгэхэн уралтай, онсо мэргэн харбаатай. Оюун сэсэн юм һэн ха. Хэн тухай хэлэгдэнэб, ямар зохёол бэ? Хэн үргөөб түрүүн? Зай. Шаанай. Ямар зохёол бэ? «Шаалай Шаанай». «Шаалай Шаанай хоёр». Харюуень харанабди. Зай, Шаанай, зүб. Зай, одоо шэлэнэбди. Хэн даа, ондоо хүн шэлэхэ магадгүй. Зай, нэгэдэхи сэдэб 40. Капитан. Ямар онтохо уран зохёолшо бэшээгүйб? Не написал. Какое? Тэрэ хүбүүн үргөө, эндэ үргөө. А? «Тархайн хүбүүн Зархай». «Тархайн хүбүүн Зархай». Харюу харанабди. «Тархайн хүбүүн Зархай». Зай, шэлэгты даа. Асуудал шэлэгты. Хэды гээд байгааб? 50. «Тархайн хүбүүн Зархай». Зай, шэлэ даа. Хоёр сэдэб 30. 30. Аха. Зай, хараябди даабари, ямар даабари байгшаб. Бабана тэхэ хэнэй наадан зугаа боложо ябадаг байгааб? Хэнэй наадан зугаа болооб? Зохёол соогоо. А? Хэнэй наадан зугаа болооб даа? Хэн тэдэ Бабаные зорёолдог байгааб? Гасаалдаг байгаа, шоглодог байгаа. Тэхэ Бабаные, бабанажа ябахадань хэд хараад тэхэ Бабаные зорёолдог, наадалдаг байгааб? Шоно. Үгы даа. Зай, танай харюу. Танай харюу. Хэлэ даа шангаар. Ойн амитад бэшэ даа. Яаял даа, харюуень харая. Үгы. Хүүгэдэй, үхибүүдэй, таанадай. Аха, тиимэ, шэлэнэбди. Зай. Ямаршье һаа темэеэ шэлэ. Тиигээд. Зай, нэгэ сэдэб 50. Харая даа. Бавасан Абидуев хэды ондо СССР-эй Уран зохёолшодой холбооной гэшүүн болооб? В каком году его приняли в состав Союза писателей России, ой, Советского Союза? Хэн үргөөб түрүүн? 1938. 35 ондо СССР-эй, юунэй, Уран зохёолшодой холбооной. Эндэ шэлээбди жа ха. Аха, зай. «Наран» бүлгэм шэлэнэ. Хоёр сэдэб 40. 40. Зай. Хоёрдохи сэдэб 40. Ямар амитад Бабаные һургаха гэжэ шиидэнэб? Ямар амитад Бабаные һургаха гэжэ шиидэнэб? Дураа гутаадлан. Шоно. Аха. Хэнтэй? Хэнтэй ошоноб шоно? Подскажи. Баабгайтай. Баабгайтай. Зай, харюу харанабди. Шоно баабгай хоёр. Зай, шэлэнэбди, «Наян Наваа». Хамаагүй, булта нааданабди. Хоёр сэдэб 50. Хоёрдохи сэдэб 50. Тэхэ Бабана юунүүдээ «хоёр ехэ багажам, хоротой хурса жадам» гээшэ гэжэ хэлээб? Юунүүдээ? Ямар юумэнүүдээ хараад лэ «хоёр ехэ багажам, хоротой хурса жадам». Жада гэхэдээрээ меч шэнги, һэлмэ шэнги. Ямар тиимэ хурса жадануудтай гээшэб? Зай, хэн гараа үргөөб? Бодоод. Рог. Буряадаар? Эбэр. Эбэрнүүдээ. Зай, харюу харанабди. Зай, харюу харанабди. Эбэрнүүдээ. Зай, шэлэнэбди. Аха, зай, «Гэсэр». Смелее, эшэнгүйгөөр. Зай, хэдыдэхи сэдэб шэлэнэбши? Дүрбэдэхи сэдэб? 50. Дүрбэдэхи сэдэб 50. Кот в мешке. Зай, энэ даабариин дайралдаа һаа, энэ хабаадагша бүлгэм яахаб? Өөрынгөө дураар командада, нүгөө командада энэ даабари дүүргэхыень дамжуулха. Тиимэһээ энэ команда, таанадууд энэ даабарииень дүүргэхэ ёһотойт. Вы должны выполнить вот это задание. Ород үгэнүүдые буряад хэлэндэ оршуулагты. Весна. Хабар. Лужа. Микрофон дүтэлүүлэгты. Лужа. Дальше. Солнце. А, зай. Шабар. Зай, шабар, шалбааг. Аха, солнце. Шангаар. Наран. Наран. Воздух. Арюун, зай. Воздух. Бидэ юугээр амилнабибди? А? Зай, хэн харюу түргэн? Воздух. Юун бэ? Подснежник. Зай, хэлэ даа. Ургы. Воздух юун бэ? А? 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 Агаар, аха? Зай, агаар. Юундэ энэ даабаринуудые, юунүүдые, үгэнүүдые би шэлээбиб гэхэдэ, мүнөө ямар саг бэ, ерэнхэй бэ? Хабар. Хабарай сагта тааруу үгэнүүдые шэлэбэбди. Зай, дүүргэбэ. Аха, өөһэдөө шэлэнэбди. Наран. Зүб гү? Зүб. Зай. Саашань харюугаа харабабди, харюумнай зүб. Саашань сэдэб шэлэнэбди. Хэлэ даа өөрөө. 60. Хуу жаранууд үлэнхэй байна. Зай, нэгэдэхи сэдэб 60 гэнэ. Зай, авторай ямар шүлэг соо хүдөөгэй ургаса таряан тухай бэшэгдэнэб? Баһа энэ харюунууд сооһоо зүбыень шэлэхэбди. «Сонхоор малайһан һара», «Алтан далай», «Наранай туяа». Алин шүлэг соонь ургаса тухай хэлэгдэнэб? Үгы. Хүдөөгэй ургаса таряан тухай хэлэгдэнэб? Таряан гэхэдээрээ ойлгоно? А гээшэмнай юун бэ? Үгы. Үгы. Зай, тэ. Хоёр үгы гээбди, уже нэгэнтнай всё болошобо. Зай. «Алтан далай». Алтан далай гээшэмнай как ургаса шэнги, как ургаса гээшэмнай ородоор юун болоноб даа? Рожь. Да, пшеница, да? Харюу харанабди, «Алтан далай». Зүб. Хэн хэлэнэ, «Наран», шэлэнэбди удаадахи сэдэб. Аха, табломнай. Аха. Зай, хоёрдохи сэдэб үлэнхэй, гурбадахи и дүрбэдэхи сэдэб үлэнхэй. Зай, шэлэ. Зай, дүрбэдэхи сэдэб 60 гэнэ. Ямар зохёолһоо абтаһан хэһэг бэ? Отрывок тоже. Эртын эртэ сагта, энэ дэлхэйн эртэдэ, урдын урда сагта, улад зоной баргада, хүхэ голой эхиндэ, хүбшэ тайгын хаяада айл һууһан юм һэн ха. Хэлэ даа. «Шаалай Шаанай». Зай, «Шаалай Шаанай хоёр». Харюуень харанабди. «Шаалай Шаанай», зүб. Шэлэнэбди өөһэдөө. Хоёр юун үлэнхэй байна, аха? Хоёр сэдэб үлэнхэй. Нэгыень шэлэнэ. Хоёр сэдэб, 60. Энэ үльгэр соо жаахан эшэгэн тэхэ айхабтар бэрхэ ушарта ороод байхадаа, шодогорхон һүүлээ, ядагархан эбэрээ, һахал һамбайгаа, бабанаха аашаяа хэрэглэн, тайгын хүсэтэниие, ойн арьяатаниие юугээрээ илана гээшэб? Хүсөөрөө гү, али сэсэн ухаагаараа гү, зориг шадамараараа гү? Юугээрээ тэрэ амитадые диилээ бэ? Тэрэ хүбүүн үргэбэ. Хэн гэнэ тэрэ хүбүүмши? Эбэрээрээ? Хүсөөрөө гү, али сэсэн ухаагаараа гү, зориг шадамараараа гү? Энэ хүсэн гээшые, или, аха, или юун, смекалка, ловкость, ещё ум, мудрость, а хүсэн гээшэтнай сила. Вот, аляар, алин юугээрээ тэрэ амитадые диилээ бэ? Баабгай шоно хоёрые. И һүүлшынхиие хэн харюусана, яанаб даа? Шэлэнэб даа? А, таанадууд. И һүүлшынхиие, жарадахи, аха? Гурбадахи сэдэб 60. Һүүлшымнай даабари. Зай, хараябди. Энэ даабариин дайралдаа һаань, хабаадагшад өөрын дураар командада даабаряа дамжуулха. Зай, таанадууд шэлэбэт, даабаримнай иишээ бус ерэбэ. Даабари: буряад шүлэг сээжэ хөөрэгты. Ямар буряад шүлэг мэдэхэбта? Наизусть. Буряадаар шүлэг хэлэхэт. Ямаршье һаань, буряад лэ шүлэг байгаа һаа. Ород бэшэ. Зай, хэн хэлэхэб? Да, любое стихотворение. Шангаар. Баян ухаан бодолой гэгээрэл олохын тулада гэгээ зэлиг дэлгэгшэ дорбо багшада мүргэнэб. Бэлигүүн толин туяа дор буянай һайхан хүсөөр мүргэмэ. Мүргэмэ, зай. Зай, альгаа ташаябди. Зай, иигээд бидэ бүхы энэ дүрбэн сэдэбээ хуу гаргабабди. Тиигээд мүнөө дүнгыемнай гаргажа үгыт даа. Аха, дүн гаргаха. Хэмнай хэды оноотой гээшэб, ямар бүлгэмнай урид ябанаб гэжэ. Бэрхэ гэжэ играда мүнөө түрүүшын иимэ һайхан наада манда наадуулба. Тиигээд мүнөө энээхэн наада наадажа, «Наян Наваа» гэжэ бүлгэм түрүүшын һуури эзэлбэ. Гэжэ, юундэмнай, «Сэсэн бэрхэ» гэһэн оюун ухаанай нааданда түрүүшын һуури эзэлһэн «Наян Наваа» гэһэн бүлгэм, Виктор Санжимитыпович Мункинай нэрэмжэтэ лицей һургуулиин дүрбэдэхи ангиин «Наян Наваа» бүлгэм шагнагдана. Түрүүшын һуури. Амаршалнаб. Бэрхэнүүд, үхибүүд. Зай, хоёрдохи һуури эзэлһэн Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ Хэжэнгын дунда һургуулиин «Наран» гэһэн бүлгэм шагнагдана. Бэрхэнүүд, үхибүүд. Плеск хамаатай. Зай, үхибүүд, түрэл буряад хэлэеэ дээшэнь үргэжэ, буряад уран зохёолнуудаа уншажа, хаанашье ябахадаа буряадаараа хөөрэлдэжэ ябахатнай болтогой. Ойлгоо? Гэртээ, һургуулида нүхэдтэеэ буряадаараа хөөрэлдэгты. Гэртээ буряадаараа хөөрэлдэгты. Бэе бэетэеэ буряадаараа хөөрэлдэгты. Ойлгостой гү? Буряад хэлэн гээшэмнай манай түрэл хэлэн. Ойлгоо? Аба эжымнай хэлэн, манай угаймнай хэлэн гээшэ. Ойлгостой? Ойлгостой. Зай. Һайн даа, манай нааданда ерэжэ хабаадаһандатнай, багшанарта һайниие хүргэнэбди. Дахин уулзатараа баяртай. Баяртай.